ला पत्रो, प्लास्टिक, कापी किताब, रद्दी सब ले आओ, भंगार वाला आ गए। बुंगरा, बुंगरी, भांगा टूटा प्लास्टिक सब ले लांगा। आओ बेन जी, आओ, आओ बेन जी। आओ बेन जी, आओ, आओ सब आओ, आओ बुआ जी, आओ। आओ बुआ जी, आओ, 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 सब ले, ओए, आओ काकी जी, काकी जी आओ, पत्रो, प्लास्टिक, सब ले लांगा। किने कही रहे थे यो बुआ जी, काकी जी, बेन जी? यो आपणा घर में बेन बेटा वेगा के? वणा ने यूं कई संबोधित करना पड़े कि आओ बेन जी, आओ काकी जी, आओ बुआ जी, यूं केणो पड़े। बुले तो बुलाणा पड़े, पर मारा हमू देखी देखी किनका कही रहे हो बेन जी, बुआ जी, काकी जी? थाणा हमू देखी न थोड़ी कही रहो मुं कई। मुं तो बेन बेटा ने अणा ने कही रहो कि आओ बुआ जी, आओ काकी जी, आओ बेन जी, यूं। ई पर यो बुआ जी न बेन जी ने काकी जी ने अशो केणो स का है? यो रिश्तो बनाणो स कई लेवा, थाने भंगार वेसन आया तो भंगार वेसन दे दो। नहीं, नहीं, वो तो है, पर रिश्तो बनाणो पड़े, सम्मान देणो पड़े तो आवेगा नहीं ग्राहक। नहीं तो कही सका, "ए, हट, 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 भगा ले, हट।" यूं तो नहीं कही सका। यूं केणो पड़ेगा नहीं, "आओ बेन जी, आओ काकी जी, बुआ जी, अंकल जी, पधारो।" यूं केणो पड़ेगा। बाकी भाई साहब, आपणे पत्रो, प्लास्टिक, कापी किताब री रद्दी, बाल्टी ढक्कन। बाल्टी ढक्कन कहते मुं? नहीं, नहीं, था थोड़ी कई, मुं तो थाने कही रो। पत्रो, प्लास्टिक, कापी किताब री रद्दी, बाल्टी ढक्कन, पाइप, ई सब आइटम ला। पाइप कहते मतलब मने कहते कही रहा पाइप, मुं पाइप मुं देखे रो थाने? नहीं, नहीं, थे पाइप नहीं, थे तो कारो प्लास्टिक। कारो प्लास्टिक? कारो प्लास्टिक नी ला, कारो प्लास्टिक नी ला, बाकी सब तरह रो भंगार लई ला। भंगार नी है, मानपा नी है। नी है, तो आपणो घर क्या है? घर न्या रह गयो, थोड़ा सेटी दे। मारा ती मगजमारी करूँ, न्या का गोटी रहा। पत्रो, प्लास्टिक, कापी किताब रद्दी सब ले लांगा, आओ बेन जी, आओ काकी जी, आओ। आओ काकी जी। और भाई साहब, अन्य कहीं रहते हक दो रुपया। और रुक। आओ बेन जी, आओ काकी जी। ला भंगार लिया भंगार। बंद करो इन्हें, मातो मती सड़ाओ, लाया तो हाँ, लाई रहा नहीं। मातो मती सड़ाओ, कहानी का लोगन मालूम कहते पड़ेगा भंगार वालो आयो गाम में। तो के शेन से आयो कई, हैं? भंगार वाला तो आयो है कि ले आयो नहीं, ये तोलो पहला। ला। ये। काई किताबा सब नहीं रे करी था? हाँ, नहीं, ब्रांड कॉपियां न किताबा सब ही जैसी राखी मेली वैसी रही थी। राखी के मेली अनन कदी खोली नहीं देखी कई? एक एक किताब चार चार पांच पांच दान भणी ली है। तो ये की काम ही नहीं का? मतलब? मतलब क्या तो ही न्याल नहीं व्या के? न्याल नहीं कहते कि जो खाने का ही काम है बंटी। कई काम करो बार? मजदूरी करा बार। ये थोड़ा बाकी पढ़े हुए थे तब अब केन के कलेक्टर विधायक हुए थे। थाने फालतू पंचायत कई करनो है, किताब तोलन दे दो। क्या कतरा पढ़ने तक? मु बारवीं पढ़ने तक हूँ। और कतरी दान? कतरी दान? कई बात कर रहे हो यार भाई साहब थे? तीन दान। हाँ, तो तो अतरो मोटो कारोबार मर रहा। हाँ, तो काम कई तो भी कमाई तो कई रहा, भूखे थोड़ी मर रहा कई। हाँ, बस अब तो तोलो झट। देखी लो, कतरो वही रो वजन? 3.5 किलो वजन वही रो। कतरा? 3.5 किलो। 3.5 किलो? अब देखो कतरो वही रो? 2 किलो। अबे? 1.5 किलो वजन वही रो। 1.5 किलो वही रो? हाँ, यो 1.5 किलो वजन बराबर है, सही साठ वजन है। हाँ, इधान किताब है, 1.5 किलो वजन वही रो है। नहीं, डेढ़ के मुं घर में तोली लाया, 3.5 किलो वजन तो ना, बा 1.5 किलो के तो वही रो। घर में तोली लाया था थे? 3.5 किलो वजन बराबर आयो। थाने घर रो कांटो खराब है। थाने घर रो कांटो खराब है, यो कांटो सही साठ, अणमें सब सही साठ वजन बतावे। अच्छा। ने कई भाव लगाओगा थे? भाई, यो मार्केट में 6 रुपया किलो रद्दी ले रहा है, तो आप भी 7 रुपया लगे जाओ भाई। 7 रुपया किलो, ने 1.5 किलो वजन। हाँ। सालो नी देनी भाई साहब, कैंसल करो ये। ए, नहीं, नहीं देनी। रद्दी सब फेंकी दी, मैंने रद्दी माँ पे क्या हो दूंगा थाने किताबा मु? मीके ऊपर में ही मिली ऐसी ऐसी गड्डी लाइन दे दो न्या। हाँ, हाँ, अरे, यार, तो एक काम करो, 10 रुपया किलो हिसाब से लगे लेंगे, बस। हाँ, हाँ, 10 रुपया किलो मत लगान कोनी, 100 रुपया री एक एक किताब है वन। देखो, 100 रुपया में लूंगा मु। हैं, रद्दी भाई की रद्दी रा हिसाब से लेगा नहीं? हाँ, वो तो है, पर माने देनी कोनी पैसा। अरे, बस, छोड़ो, 12 रुपया किलो लगे देंगे, बात खत्म करो। 12 रुपया किलो नहीं, 20 रुपया किलो लगाओ कई। 20 रुपया किलो? रद्दी रा 20 रुपया किलो, 6 रुपया मार्केट में ले रहा। ऐसे है नहीं बैठ रहा। ले जाओ, ठंड रद्दी। रही तो कई बात नहीं, मार तो नवी नवी किताब है ना। 12 रुपया कई बात है कई? ए, अगर हाँ, ले जाओ, मार तो। हैं? हाँ, तो कई बात नहीं, नहीं देनी मार तो। नहीं देखो, कि कर रद्दी रो बात ही पहला के का? 16 रुपया दे दूंगा लास्ट। 16 रुपया? हाँ। 16 रुपया में तो रुमाल ही नी रो, नाक मूसा होते हैं, बात कह जाते। घर दी, उतारो हेड़ो टी शर्ट दी। चलो ना वो। हाँ, 18 रुपया लगाई सकू लास्ट। कतरा, 18 रुपया? हाँ, 18 रुपया किलो लगाई सका। 19 रुपया किलो लगाई दो। भाई साहब, कसी बात करो, 19 रुपया री रद्दी थोड़ी वई री है, मैं नुकसान था गान में। वाह, नुकसान मती करो थाणे, चालो। लगाई दांगा। हाँ, तोलो, तोलो अबे। 19 रुपया किलो री हिसाब थी। हाँ, तो तोलो फेर, एक दाण और तोलो अणाने। एक दाण कई तोले, 1.5 किलो वई री है। हाँ, 1.5 किलो नी, वो मने लागी रो, अणी कांटा में मिस्टेक आई थी, मूं तो 3-4 दाण तोलियो, मैं तो 3.5 किलो वजन लाई रो अणान। अबे फेर कम वई जा, मूं जाणू। कई बात नी, चालो, कम वई जा तो भी कई प्रोब्लेम नी। कतरो वई रो? यो कई वजन वई रो नी। 5 किलो। थारी भाई 5 किलो। अबे, 6 किलो। थारी माँ 6 किलो कई? अबे 3.5 किलो। कतरो वई रो? बराबर 3.5 किलो वजन। 3.5 दे रो के? बस ठीक है, 3.5 दे दूंगा भाया। वो तो कही रो मूं। 3.5 किलो रो हिसाब दे दो, अबे 19 रुपया किलो है, तो कतरा वई रा 3.5 किलो रा? आ, ये आपणे मूं जोड़ूं देखां, 19 है इसने। 20 जोड़ लो आपणे, 20 जोड़ लो। हाँ। 20, 20, 4, 4 किलो, 3 किलो कम हो गया, 19 रुपया रे हिसाब थी वई रा 6 पे 6। हाँ, 6600 रुपया। 6600? कुंटल कान किताबां जोड़ी दी कई? 66 रुपया वई रा कुल्ली, 66 रुपया। 66 रुपया मतलब 70 में 4 कम। हाँ, 70 में 4 कम। बात है, 70 रुपया दे दो, लाओ, कई बात नी। 70 रुपया क्या दे दे, 19 रुपया किलो में खुटे ली दो आपणे। 66 रुपया दे, 1 रुपया तो देवा, 66 रुपया दूंगा पूरा। हाँ, चालो, किताबां देणी कोनी माने तो, केंसल करो मामलो, ये नी मान, 70 रुपया दे, वही 4 रुपया खुल्ला के लाओ अबे मूं। ये गलत बात है, भाई, बेईमानी है यार। बेईमान तो बचपन थी हूँ मूं, बेईमानी तो कई बात ही कोनी। अरे भाई, सारी 22 रुपया दे दो, जाओ। 4 रुपया में मकान थोड़ी बांध लोगा थे। हाँ, तो लाओ दो नी। हाँ, ये 100 रुपया बन जाए हमारे पे। हाँ, लाओ, 100 रुपया दे दो, कई बात नी। हाँ, 100 रुपया दे दो, गाड़ी नाम पे करे दो, जमीन कटे दो, प्लाट नाम पे करे दो, थाने रोड वारो। 100 रुपया दे दो ना, हो 500 रुपया दे दो ना। 100 रुपया है हमारे पे बन जा। हाँ, तो खुला है हमारे पे। हाँ। 80 दे रहा कई? ये हट। 70 रुपया है, इने पकड़ो रहो ना। ठीक है। अरे कांटो तो मारो है नी। ले रहो, मैं ले रहो थाणे कांटो में। काची काची लागी री, थोड़ी को रेखी देता तो नाटक कर रही नी मैं। थोड़ी कई देखनी पड़े, ज्यादा पेड़ नी, डब्बा कोने आता। ला पत्रो, प्लास्टिक, कापी, किताब, रद्दी सब ले लांगा, भंगार वाला ये सब लियो। का भाई साहब? हाँ भाई साहब। भाई भंगार वंगार वे तो लियाओ। कोनी, भंगार कोनी यार आपणे घरे। हैं, यो बैठो थे भंगार मेरे। कतरो किलो वजन है बेटा? 60 किलो। 60 किलो? देखे 60 किलो रा बार घरे बेटा, अच्छा भाई ही था। अरे, भंगार कई रियो का तू अन्ने? हाँ। हैं? यो बालक है आपणो। हाँ। प्रिय बालक है। अन्ने भंगार के और हिम्मत के जगह ली थे, तमीज नी अखतर में। हाँ। कई भाव लगाएगा रो? 35 रुपया लगाई दूंगा। मार्केट में ज्यादा वैल्यू कोनी एंट्री, पर वहाँ 35 रुपया किलो री हिसाब से लगे जाएंगे। 35 रुपया। कापा? अमीन खाऊ का जाइने? ए रौनक! हैं? वाटे चालता लोगान भंगार कई, ठिकाणो न पड़े तने कई? हैं? हैं? एक का एक बालक है यो मारो। हैं? अन्ने वे दूंगा मूं? अतरा कम भाव में कदी भी नी दूंगा अन्ने मूं। मतलब, वेचूं थोड़ी के तने कई। 35 रुपया आवे, अंती ज्यादा नी आवे। मैं मार्केट में घूम लेने के, हमारा नुकसान थई जा, 35 थी ज्यादा दूंगा तो। रौनक, निकल। मूं पर अभी मन नी, डब्बा भंगार में दूंगा, अन्ने बोली दूंगा बाप। ल्याओ पत्रो, प्लास्टिक, कापी, किताब, रद्दी, सब तरह रो भंगार ले लांगा। ल्याओ, ल्याओ भंगार, ल्याओ भंगार। भंगार वाला है, ये 75 रुपया। काई रा 75 रुपया? थाने अणी लैपटॉप रा 75 रुपया दई दूंगा, मन दोगा तो। ते हो कुण? भंगार वाला हूँ। तो भंगार वाला हो तो मारे लैपटॉप को भी, 30 हजार रो लैपटॉप है नयो नयो। नयो है? हाँ। 30 हजार रो है? 80, 80 रुपया दई दूंगा। 80 रुपया कई दई दो, मतलब, सालू लैपटॉप है, काम करतो तो कोई जो मन में ई मित्र रो पया काढ़ी हम। सालू है? हाँ। फेर तो 90 रुपया दई दूंगा। 90 रुपया दई दूंगा, भंगार भाव में दोगा नी, 90 रुपया दई दूंगा। कतरा किलो वजन है? वजन 2-2.5 किलो। 2-2.5 किलो, 120 रुपया ज्यादा ना आवे। अरे वाह, 120 रुपया। पर सालू लैपटॉप है नी, कंपनी रो है, नयो ब्रांड लैपटॉप है पूरो यो। सालू वो नयो, वो नयो ब्रांड वो, अंती मतलब थोड़ी है कई। भंगार भाव में तो अतरा का पया आवे। 120 रुपया हिला दई रो मोल का, अतरा का आवे कई, लोग हमजई कोन मारा बेटा, हैं? अणरा? अणरा कतरा पैसा दोगा? अरे वाह यार, या तो एलईडी है यार, मुलक मोटी एलईडी है तो। हाँ, 40 हजार री एलईडी है, मोटी एलईडी। 40 हजार री? कई वजन वेगा अणमें, 1.5-2 किलो वजन वेगा, अणरा आवे 130 रुपया। ए, 130 रुपया? हाँ। ए, सालू है नी, या तो घर पर सब बई नाटक देखी रया था, अणमें बालिका वधू, खोली लईन आयो मूं। सालू कंडीशन है तो ही कई वे, 5 रुपया बढ़े दूंगा, ज्यादा से ज्यादा 135 रुपया आई जागा, अंती ज्यादा थोड़ी आवे अणरा। अबे के कंपनी री है नी या तो? कंपनी री है तो कई वे, सब भंगा थोड़ी गई तो। अरे तो लई भी दूंगा तो थाना हामू न्यू पकड़ी, लात मेली, भांगीन पसा भरीन लई दूंगा। अने कई ढाबीन थोड़ी बऊंगा, मूं के लई गई ते दावण में। अबे भांगणी कहाँ है? सालू है या तो के? सालू है तो ही ये तो भांगणी पड़े है, तो मैं तो मार भंगार लेवा रो काम है के? तो हाउ सीधे थोड़ी लागे, हाउ वे तो मने भांगीन भंगार करनो पड़े। एलईडी वो न कई भी हो, भंगार वाला तो भंगार भाव में लेगा के? ये तो कैसी गाड़ी बोले भाई नी, ये तो बुलेट। बुलेट ने एक और कई केवे नी? रॉयल एनफील्ड। अब इली पेंट, इली पेंट कई केवे, वा गाड़ी है तो, तो घणी खतरनाक गाड़ी है तो। देखो नी। देखो नी, एरा कतरा पया आवे, बताओ देखा। एरा, कसी बात कर रहा है यार, या तो वा गाड़ी महंगी वाली गाड़ी है यार, अंदर। अणमें तो लोड़ा लंगड़ भी ज्यादा लागे तो कोई। हाँ। वजन में अगर तोलांगा तो मोल भाव कई 330 रुपया लागे दूंगा। 2.5 लाख रुपया री गाड़ी है यार। 2.5 लाख री गाड़ी है? 340 रुपया दे जाएंगे भाई, 10 रुपया होता। ओ सालू गाड़ी है, 2.5 लाख रुपया लोग देन तैयार है अबार। लोग 2.5 लाख देन तैयार वेगा। तो मूं तो मारे जतरा में पूर वेगा, अतरा में लूंगा नी। 340 रुपया ज्यादा मार्केट में कोई नहीं देगा। पर ज्यादा अगर मोल भाव करोगा ना, ज्यादा मगजमारी करोगा, 345 लगे जाएगा, बस, अंती ज्यादा नी लगाऊं। अगर देणी भी है तो डन करो भले। 345 से ज्यादा मार्केट में कोई नी दई सकता। हाँ यार, कार। अबे। हाँ यार। कार, एरा कतरा पैसा दोगा अबे? ऐसी बात कर रहा, वैसे भी तो कार है। वैसे तो कार कई आपणी लाखों नी घणी मोटी चीज हुई जा। पर अबे अगर तान देणो चाही रिया हो तो अणमें तो कई प्लास्टिक ज्यादा लागे तो कोई जो लोड़ो वोड़ो कम है तो वजन कम चढ़ेगा। तो अणरा तो कई आवे 1900 रुपया दई दांगा। 1900 रुपया का रे, 4-5 हजार रो टायर आवे रे एक। वणी टायर ने मैं 45 रुपया में लागे। तो बस 10-11 लाख रुपया री कार है यार। अरे 10 लाख रुपया नहीं, 11 लाख रुपया। अणमें कई कारो प्लास्टिक लागे तो कौन, कारो प्लास्टिक तो मैं बिल्कुल भी नी लां। अंती कई है क्या, 1900 रुपया ज्यादा नहीं आवेगा अणरा। मतलब तने अगर शोरूम ती गाड़ी काढ़ीन दे दे, तो भी तू अतरा लगावेगा 2000 रुपया, 2500 रुपया। हाँ, अतरा आवे, अगर शोरूम ती गाड़ी दोगा तो ये अतरा आवे, 2000-2500 आवे, वो ज्यादा थोड़ी आवेगी। निकल। हट। क्यों रे? रोना दे रही थी मैं यार, काम में बेचे ये प्लास्टिक भंगार, तुझे कर लो। कहीं भी नहीं जाओ, 2025 रुपए की होता है। हट। दे दो, दे दो, दे दो, दे दो, लो भंगार प्लास्टिक। आओ काकी जी, आओ बेन जी, भंगार वाला आई ग्या। पतरो, प्लास्टिक, कापी किताब रद्दी, भूंगरा, भूंगरी, तगारा, बाल्टियां, सब लई लांगा। सब लियो। आई ग्या, आई ग्या, भंगार वाला आई ग्या। भाई साहब, पकड़ियो। हाँ, ये ठीक है, बड़ो पड़ेगा यो। हेलो। हाँ, मूं फोन लगावा वारो तो तने यूं कह दो, तू मोटर चालू कर दीजे। तो आज मूं मार पाई लूंगा, न पता काले वाला मदन काका सा पावेगा। हाँ, तो तू टेम सर मोटर चालू कर दे, अबार मूं आई रो पाना नी लईने, जो वहाँ टी वहाँ यो भूंगरो फांदी, फांदा फांदो करीने आज मारे पाई लूंगा। ने काले दई दांगा मदन काका सा ने। हाँ, तो तू जस्ट मोटर चालू करीने, वहाँ थी वो पानो लईने आवजे। पानो सावेगा, मार पे ही पूरा पाना नी है, कांके वहाँ टी खोलवा में दिक्कत आवेगा। परेशानी आई जागा अपन। अरे? हाँ, आओ, आओ। रोटी तो वहाँ खाई लांगा। पाणी चालू, मोटर चालू करीन पसे रोटी तो वहाँ खाई लांगा, पसे हजाम पानी जातो रहेगा, न खाई लांगा, अपन दो काम हो जाएगा। हाँ। वाह। ठीक, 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 ठीक। हाँ, तो मोटर चालू कर तू फटाफट पहला। फालतू वाता बस बाद में करा। ला। लो। यार, पाइप दो नी मने। पाइप तो रही है नी। फिर पाइप? पया नी आवे इनरा। यो के वजन कम है इनमें। ने लई जाणू महंगू पड़े। तो कई है कि इणरो प्लास्टिक भी कोई ज्यादा दमदार कोनी, वांको भी नामी दे में के, जो इनरा पया नी आवे, इनरा सास आने सारी आई जाय 5 रुपए की। थारी भाई, ये पाइप कां भांग्यो मारो? कां? मूं पाणत करण जाई रह्यो तो नी खेते मारे। ये टी लई जई रो पाणत, मामा। पाणत करनी थी, आज मारो वारो है, पाणत करवा रो। अरे, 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 था मने कदी क्यो कि मारो वारो है ने अब पाणत करो, मन लाईन दीदो था, पाइप यो। अरे, मारे फोन आई रह्यो तो मैं सामान पकड़ी में लेता, मैं क्यो पाइप पकड़ो 2 मिनट, मूं वात कर लूं। अरे भाई, लाईन तो थे दीदो था, लो। लो। तो मने ऐसा लगा कि वो भंगार में दे रहे देखा, जो मैं वांको टूंको कई दो, भांगी दो। अरे, वो भंगार वारो है कि तू? हाँ, भंगार वारो तो हूँ। थारी भाई, मारो पाइप कां भांग्यो, हो रे हूँ, पाइप बाद में पाणत करनी थी, टी में फांदी नन्ने। अरे, अरे, मने के मालूम, थाने केणो चावे नी पेला मने बात, मने के ठिकाणो थोड़ी है कई। थारी तो ने, मारे पाइप चावेगा। लो। ए, रुक रे! ए, मारे पाइप चावेगा, थारी भाई रे पाइप दे मने, मैं पाणत करनी। रुक!